Gagauziya iş vermäk agentstvosuna Ukraynadan kaçan dört insan danıştı, ama biri dä onnardan taa kendilerinä deyni uygun iş bulamadı. Buna deyni lääzım bir sıra dokument hazırlamaa. Приём на работу производится на основании индивидуального трудового договора и на срок, который устанавливается на период действия чрезвычайной ситуации. İşä insannarı kablederlär iş annaşmasına görä hatalı durumun başarılmasınadan. Bunun için insanda lääzım olsun pasport hem İDNP kodu. O veriler yaşayan Moldova sınırını geçärkän. Bunu ilktän taa yapmarsaydılar, varınca devlet koşulları agentstvosuna danışmaa. Если это не произведено было, то соискатели могут обратиться в многофункциональные центры Агентства публичных услуг. Ekonomika agentleri, angıları Ukrayna devletindän kaçan insannara iş vererlär, lääzım haberlesinnär bunun için iş vermäk agentstvosuna 5 günün içindä, ondan sora nicä iş annaşmasını imzaladılar. Şindi varınca bunu yapmaa migraţiya bürosundan izin almayarak. Статус беженца тоже на пятницу вечером было оформлено, по-моему. Ukraynadan kaçan statusunu şindän sora kabletti 226 insan. Herbirindä kendi problemaları var. Kimdäsä pasportun vakıdı geçti, kimdäsä başka soruşlar. Herbir vamada işleer bizim volontörlarımız. Onnar bu insannara yardım vererlär. По каждому району, по каждому пункту таможенному, значит, перенаправляются жители там или даются соответствующие виды помощи на момент там возникновения вопроса. Ukrayna devletin yaşayannarı varınca kabletsinnär yardımı nicä Moldova devletindän, ölä dä halklararası kurumnarından, ölä nicä kaçannarın işlerindä Birleşik Devletlerin Birliin baş komissarın bakannıından. Разрабатывается несколько вариантов получения помощи, но одна из самых работающих. Bakılêr birkaç variant, ki yardım vermää, onu varınca kabletmää Birleşik Devletlerin Birliin baş komissarın bakannıından. Herbir insana veriler 2500 ley. Birleşik Devletlerin Birliin baş komissarın bakannıının sayfasında internettä var bu informaţiya. Danışmayı lääzım versin aylä başı. Taa sık bunu şindi karılar yapêrlar. Telefon yardımınnan yazêrlar, kaç uşak onnarda var. Sora hep telefona haber kablederlär, ani var para, o maasuz kartaya geler. Там получается сообщение туда-обратно, в итоге даётся карточка, на которой получают эти деньги. Ukraynada cenk başlamasından sora Moldovaya komuşu devlettän 400 bindän zeedä insan geldi. Büün 100 bin onnardan Moldovada bulunêrlar. Tatyana Stavilova, Zinaida Kanţır, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.